ساک بٹن سر شمے دیما پیداکا، من گو کہ یک پوٹوی دگہ کہتے، آ پوٹو انی شمے دیما شنگ بیگیں۔ آ بس سوریں لکیری کاشتا دو سر سرا، دو سورے سرا۔ مثلاً سا و پا، یہ قائم سرا، یعنی یک یکیا۔ باقی درو دو دو۔ دو مطلب شیں، اولی برات گوشاں بلوچی، لاتی اولی کا برات گوشی، دامی کا گوار گوشی، لاتی اولی کا زردہ گوشی، دامی کا سیاہ گوشی۔ بہرحال، اردو علم مطابقا ایشی کومل تیور گوشنت۔ شریں، اردو علم مطابقا چونکہ ما پیسرا گوشت، ایشی کومل تیور گوشنت۔ برات گوار ہم گوشنتی و ایرانا باز جامع سنگت مثلاً گوشن سا، یہ وڑا مثلاً گوشن سا، ری را ہم گوشن، ری را، گی گا، می ما پا، دی دا، نی نا سا، چون لاتی گوشیتی۔ بہرحال، انی ما کالیان راگ توکا سارگاما چین ما صرف زبان یک نیمگی جنن۔ چونکہ انی زبان اولا، یہ ہما مردمان واسطے کہ نوک شروع کا، مردمی کہ پنجک جنگا زانتے، یہ ضرورت نہیں۔ نو سارگاما کالیان توکا دستان لانکو کن بعد ہر کس یک وڑی با، بہرحال ما وت یہ وڑا یہ نکتہ، یہ وڑا ہے۔ یہ آستہ کالیانے من زبان یک نیمگی جا، انگو برو بیائے آستے، آ دیمترا کہتے۔ نو ما بیروی راگ توکا چیرین، بیروی راگ توکا پدا دست کمو دگہ وری لاگانی سور زہرا شو سران گندگی ما چپے ما چیرین اگم۔ بہرحال ہر استادی یک وڑے سارگاما تعلیم دا، مئے جندا ہستیں ما ہمے وڑا سکتا۔ نو سنگتا منا جست کتا کہ تو مارا سارگامے بارا کمو تعلیمات بدے۔ منی جندے ما ہمے وڑا سکتا، ہر استادی یک وڑے آئی سکائینی سارگاما۔ آ ما استادے وتی گنجائشی کچی پیما سکائینی۔ نو بیروی راگ توکا، چونکہ ما گوشت، انی ما کومل سران سرا جنانی، آ وھدی ما سارگام تیور سرانی سرا جت۔ ہما کومل تیور سبک باجا حساب ہے آئی اردو زبانی کی، بلے یہ ہما علم ہے کہ موجود ہے، مردم سکگی علم۔ انو ما بیروی راگ توکا سارگاما جنا، پدا ہما حساب ہے، بس دستانی ایشی یہ ور لگا۔ انی ما عادت تو بتی جنگو، چون اے بعد من نرم نرم یہ وڑے بجنو۔ بیروی راگ توکا بعد یہ وڑا بلگ ہے۔ یہ جو یہ لانکو کہ ادا چست بی، ادا بیروی ادا چست بی، یہ لانکو کہ ماتی ادا ملی۔ شرے۔ نو یہ کلیان بیروی ہے۔ کلیان بیروی مطلب اسے کہ ہرچ راگی بجیت دے، چہ کماچ بی، سارنگ بی، بیرو بی، ہرچ راگی تو بگوشے، بوپالی بی، آساوری بی، درباری بی، ہرچ راگی ہستی، یہ راگ درائیں چہ یہ 12 سرا کہ کلیان و بیروی ہیں، کلیان چونہی ہے، وہ بیروی راگانی پہ تو مات ہے۔ چہ یہ سران گچنگ ما۔ چہ پیما گچنگ ما کومل تیور حساب کہ ما ساری گوشتے کومل چیا گوشن، تیور چیا گوشن، یک استادی تو یک راگی جوستا کنے آ ترا راگا لیکی دا۔ تو گوشے استاد یہ راگا من چی بگرن، ترا گوشی تے یہ راگا سا تو بگیر، سا چہ رند را کومل بگیر، ما تو تیور بگر، سوری، گا تو تیور بگر، ما کومل بگر، پا قائم سری لگی تی، دا تو تیور بگر، نی ہم تیور بگر، سا بگر، ای طرح یک پلان راگ ہیں۔ نو تو سمجھے کہ من اولی گرگی ہیں تیور، را من رے ہستے من اولی گرگی ہیں، کومل بیتی سوری۔ اگر ترا گوشی تیور بگر، تو زانے کہ من دامی گرگی ہیں نا۔ ترا تاکہ مردم کومل تیور علم یاد مبی، راگ ءِ در چنگ آئی ءَ باز مشکلیں گپے۔ ترا کہ کومل تیور علم گون ایں، راگ پہ تو سہول ایں۔ مرچاں راگ کتاباں توکا موجود ایں۔ او خیر، دیمو ویڈیو ہم پدا نوں سارے گاما زبان دوئیں نیمگا جناں چہ پدا کلیان راگا اور بلوچی ٹیکہ حساب ہما ٹیکہ کہ ما چیریناں۔